Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Ay, lanjutannya. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Artiné? Artiné? Batako besik mula aji 2.000. Nak sing pantun totoné. Amun lengah. Ati ngajuari. Ati ngajuari. Ayo, kakek. Kalau tadi apa ni mesti gitu? Tadi bangun. Jenengné aduh, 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 adi mapanteg kéné ija mah, alas ni mapanteg ke kéto dah kéné. Oh, malu ke salon arang? Salon, salon, ada sih salon arang. Adi ada kéné di dalam tuh? Ih, nyén ené adi kosot-kosot ini? Adi ada bangké itu? Bisa ada bangké itu. Dang gedang. Kadén, kadén cang nyempé. Eh, siapa kamu adi di tenang gedang, oyong? Unén-unén dari mana kamu? Sautin, Duk, sautin, Duk. Unén-unén dari mana? Orang unén-unén uli Cengulu. Ulén ngoyong di bongkol gedangé. Jelema, jelema asli. Asli. Jelema asli nih. Asli. Masa sih semua asli? Coba lihat dulu nih. Tapi jangan terlalu vulgar. Adi. Adi terlalu, coba lihat dulu nih apanya vulgar, ada yang vulgar. Lu jangan nggak lu jangkang, ini maksudnya ini. Oke, Mister. Adik, Mister. Paman Agam sekarang ada jangkang itu. Kadiang punapi. Beh, nih ada begini hebat. Bersih nih tuh. Kadiang punapi. Hah? Berarti ini sing dipunapi ngoyong. Men? Pupunan lebihan sang punan dari sini. Ini tapi bersih nih. Bersih nih. Men? Men orang. Ini ada pergi dengan kaos kaki tuh kan. Meh. Kaos kaki. Kaos kaki. Oh, kaos kaki selem, karpet nih ya. Kulit kakang. Oh, kulit tau. Oh, kulit. Batis naik, Doton, batis naik. Ini jangan kaos kaki mesti dikul. Oh, nyak-nyakan nu mitis. Céwék, mana cara. Mago bodoh. Eh, ibu cicing. Batis. Da jangan ngomong gitu. Nih, nih, nih. Ané ngabumik. Da jangan ngomong. Da jauh. Takon, eh? Lu gelem tuh. Gelem kéngkén? Ini. Hah? Pada dalamnya bes keliwat mulut itu. Adi gitu? Mati gendongan. Nih nak cabi-cabi ada, ada nak saseng gendong nak. Ada gendongan. Tidak, wanita cute nih ada nih. Apa? Cute. Ini udah ngit terus cakep. Berkurangi makan biar ndak kolesterolnya tinggi. Apa kolesterol, kolesterol? Kolesterol, kolesterol. Aku nak suka ngemil tahu. Ngemil apa? Ngemil makanya cemil ke pipi dadéné. Oh. Janganlah disia-siakan wanita cantik sepertiku. Ais, sombong. Aman belum lagi agak berlemak ini, kurangi makan makanan yang berminyak. Né engkén tuh misalnya? Berminyak. Oh? Kompor. Ada yang ngakon serak tinggi dah ini. Ini seraknya terlalu tinggi. Apa tuh? Kayu seseh. Saya nggak tenang bedek lu ngendek oh rayu cantik ini. Ayo kita sesama-sesama. Apa orangnya? Sudah binasa-nasa tak lu. Oh, sudah. Oke, itu artinya tuh. Itu artinya. Ini pesan artiné panjang artiné. Sudah binasa-nasa. Ya né nalu apa nak muani? Nak muani pecalang dalam masin nih. Oh, tahu udah di. Mék sebeng cute kan, sebeng cute kan nyi, sebeng jegeg, sa nyi ke gitu. Eh. Bungut no kan 2 meter ada. Ya né mang punan jak tuang kotak kamu lagi. Wih, rayu nang, wih. Rayu nang. Rayu tuh ngajak, kayaknya kena nyi rayu gitu naik. Nah, iya nah. Rayu, oh. Dia ke kawan ini, wi. Mendingin. Wow. Wow. Eh, dong orang wow. Apa? Main kan mapekak, masa itu mau wow. Ini mapekak, apa itu cenian kencang, dong mapekak. Apa? Betara Hyang Guru itu. Awak, kayaknya lurus aja. Ini datangnya sebenarnya. Jadi nak mula asal ada nak bajang aja nak turun, paling pertama yang paling sopan santun adalah tahu nama dari mana. Dari nyi malu, kenalkan iban nyi malu. Jangan. Perkenalkan. Di jadum misi seléndang. Ini maro, hei, empuk-empuk. Nak kéné benehné, Ujang. Ini ratu. Maro, cana pok mengadu lah, adén cana itu nyiman kaos kaki sépak bola ke kéto. Simping. Kan simping. Ijir kaos kaki sépak bola mesti Persija, mérah. Kenal kalau ada ini Pantawa. Wastan titiang enten jawenten. Nang nama sebeng jegeg. Ya, siapa namanya? Dewi. Dewi. Ais. Oh, itu kita mau buat nyebut ais. Adi macam nama ulen aja. Oh, Dewi. Dewi. Oh, Dewi siapa? Dewi Suprabot. Dewi Suprabot. Dari mana Dewi Suprabot? Dari dulu. Asal KTP di mana? Dompet. Eh, KTP ini dia misi alamat, alamat. KTP, KTP. Misi. Coba, ija KTP ini? Dompet. Uling ija Dewi Suprabot? Uling duni, duni. Dewi. Dewi. Uling ka main. Uling ija? Uling duni bodi. Eh, alamat KTP. Alamat jumah. KTP. Itu di dompet. Mbok, nak kenyel ngomong jak kene. Ya sing, ya gelem-gelem, ya, ci bisa gelem dan ulian ngomong jak yo. Ah, oke, itu. Nih. Jangan, Kak. Masa disia-siakan, nih, kene-kene. Ini juang, bro, dong, bro. Ngelah warna gede sing tanya ketang bangkiang. Ati, gitu. Bangkiang, sih, bisa. Tenang, gitu ya, sama kurang jak cang. Berlangsung dadi kasurnya, tinggal menekin gabuang, gitu ya, cang. Oh, gitu. Oh, ini sing si sabuk, oh, Perkenalkan. Oh, ketelan sabuk tuh. Neh, bangkiang cang cenik, apa bangkiang cang, udah telah ketara, oh. Nah, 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 nah. Cang gede, bangkiang cang cenik, neh, keke-keke, mana ada Cina lu? Ini ujang nu ngunci. Ais, ais. Kalau ini Dewi, ini siapa namanya? Beli. Beli. Titiang wénten nénten tios. Hah? Titiang wantah widiadari sané uling-uling bedén. Hah? Ija ada uling-uling bedén? Uling-uling bedur. Oh, dedari sira? Dedari. Dedari sira? Dedari Ayu. Ayu sira? Ayu Wirapati. Ais, Ayu Wirapati. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Karena kau bisa men-COD-kan hatimu ke hatiku. Hai, Dewi Suprabot. Bapakmu tukang ojek online juga ya? Tabrakan di Samsam dulu. Wah, pelah nasi. Sungguh mentega. Tega. Bungutné. Tuh kayak apa bungut tuh, kayak, "Adi sekan-sekan, adi kéto linggah bungutné, nah." Bungut polos. Adi, iya, itu. Bak manjajan nengil tuh. Jik, sekan cara tong sampah bungutné, kayak saja linggahné. Padahal dalam jajal sing ada nanakon. Adi sing ada nanakon ya? Yang ada kotak sing ada nanakon, cang aman. Oh, jadi, oh, pantas lah langsung, oh, liu bungutné ngidang, oh. Padahal dalam nak. Coba, marilah rayu saya dengan nyanyian. Adi saya terus nih. Dia cara ikutné sekan-sekan. Beh. Pesu bo jani. Yén biasané, yén cara normalné nak muani nyumunin ngerayu, dadi nak beda zaman. Engkén? Nak luh bisa ngerayu nak muani, ini penyanyi nih. Penyanyi. Ah, yes, ini penyanyi. Beli Komang. Beli Komang engkén? Ada, ada nih lagu untuk lemonan ini. Nah, coba. Puji lemonan. Ayo, engkén Beli Komang? Kén, kén. Beli Komang sayang. Dan lagi isi-isi mau bunyi los aja bungutné, kan linggah bungutné. Jaga kediri. Jaga kediri apa? Jaga diri. Jaga diri, jaga diri. Diri. Engkén lagunya marah, cang mengikuti. Beli Komang. Sayang, sekenang beli berjuang, tiang mendoakan. Abang beli banyak uang, ingatan beli. Tresna butuh materi. Ini ngusak-ngusak kena. Beli sepiteng. Kata saya buat ini beli sepiteng. Beli skincare. Beli sepiteng. Eh, padahal barusan anak-anak baru magending bo nyang apa ngisep piteng, kediri apa orang itu tuh. Né, né dong, dong Komang né. Né. Né baru nyomanan. Beli Nyoman. Naik bak né. Iya. Bangsat. Gabuak nané bungut, eh, coba medeng ngomong gak yo. Gabuak nané. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Ay, lanjutannya. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Lanjutan nih. Lanjutang, ujang gedang ya kunci. Lanjutang. Lanjutang, Bang. Apa tuh? Apa tuh lanjutné, Bin? Apa tuh lanjutan? Dong, ada gending sadar tuh. Yéh, ada gending. Artian lanjutan. Yang ini, Pak, ada gending. Cang penyanyi udah bingung cang. Anti aku, anti aku. Buat, eh, lanjutang. Adi lanjutang. Lagu tembok. Tembok batako. Tembok. Satu biji 2.000. Artinya? Artinya? Batako besik mulai di 2.000. Nak sing pantun totoné. Ngomong lengeh. Lagu lah mesinnya udah membangun rumah sini apa aja ngurus. 2.000-nya biasa terus satu dua itu. Lén aé. Lén. Eh, len ah. Biasa kok. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Tapi cilok lok perut. Biasa. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Aduh, rai, aduh, rasané. Sebeng kalem ke kak nenené. Enggak. Kecut tapi pipin cangé. Pipin lah. Sing juari, lén-lén ya. Sing juari. Sama kipak bu. Ada buat kan. Aduh, Kak. Jak lukat ya pipin dak. Aduh, Jero Mangku. Tolong lukat iki pipin dak, Jero Mangku. Bangké mata tiang lidi mata. Yén ketua tiang dan di mana? Lek lek terus. Woi, celana ini kena. Dan ngedeng-ngedeng celana, apa tuh marah ke sisi celana ini doang nih? Aja masa bang jegég kita mantep. Né mara aja kakak buaya buntung né nenek. Nah. Eh, mara san sing nyak, sing juari, sing juari, karek lecut tapi pipin tiangé. Nah. Kau tebarkan pesona di setiap wanita hingga kau sadari kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja. Sulut-sulut sing tawang lagi. Koyo konek lanangi, konek lanangi, konek lanangi. Encah cicing nih bawah. Ketahuan yé, kita buat adané bungut rongsokan ketahuan yé. Enggak sebut nih. Gedé-gedé jempolné celap sebut. Adi ngidang lima aja kali menjelang ke bungut. Riwus samangkana muka dia Drupadi. Laksamana. Apa Laksamana? Awak ini Laksamana, Laksamana. Kemudian nih. Itu kan dia adu peran Drupadi. Apa hubungan itu ngarang dia Drupadi? Dia ada di Drupadi. Drupadi. Jadi Drupadi ngapa? Mitir. Gua kan pedih. Mana? Drupadi. Laksamana. Saksana. Sang pada bingung. Sang pada bingung ke kéné dak ni. Tadi lewatan kapan ini nih? Oh, lu tuli bulan nih. Kayaknya gua aneh. Yang mulut cewek-cewek normal segini. Menang aku dedari. Udah totok totok. Ais, ais. Kalau seperti ini laki-lakinya, pendek caranya nih gini. Aduh, ada dari sing kok hidup. Sing. Tenang nih. Oh, sing aja. Kayaknya dia cara DKP Tabanan, tukang sampah ini. Sing ngonyang udah dari hidupnya agak kakak. Eh kan? Kalau naik kok. Saya milu-milu Kak mau alih kamu. Jangan aku diperkosa, Kak. Nyén perkosa? Jangan, Kakak. Ah. Koné ada kuda-kudaan di bawah bedekas nih. Ini gambelan tekok. Nah, itu apa? Jangan, Kakak. Ah, bisa ngaji sok ini. Ah. Apa ya? Udah. Lah. Nah. Liwatan dia ngomong, latano. Nomplok pipi, niman orang. Jadi ngomong tang jelas yang idena. Nah. Nyén tidak ini ngaku dedari. Ngaku Supraba, boy. Yang mulai saja jerahan Supraba, edena. Yang sing ngidang. Orang sama sejati ini. Nyén sebenarnya? Berangkat, berangkat. Jero sarang kali. Mangda jero uning titiang iki nénten dhéwé dados. Hah? Wantah antek-antek Walu Naténg Dirah. Kénkén, hah? Kénkén. Malah gerak-geraknya tidak dua jadi kénkén. Oyong dong, oyong dong. Duh. Kénkén? Duh, kok. Takut sih. Duh. Ayo datang jadi takut, angin ngirimnya. Oh, gitu. Adi ni takut deh. Oh, dia ada dua kan takut. Benar. Jadi dia Oh, kecil lah, ben geng nih gitu. Ih. Tahu, geng, Cil. Benar, tahu. Benar, tahu. Tapi kéngkén tidak tahu. Dulu sebelah itu. Oh. Kéngkén, bro? Eh, bro. Salah amat camar besuk. Iki wétan dari Mamah Niten, bro. Yang jelas saya nggak tahu, bro. Ya. Ini sing ada yang ngira. Iya, iya, langsung tebak aja, iya. Mapan wis suba onéan kan ada di Madri. Madri wis suba mati, suba kasor. Madri suba bangka. Ini jadi teka ben nénéng kumis cara Pak Radén. Ih, sing lawang. Terus, di kamu? Ya, ya, tiki Manguri kalian apa, Rete? Nah. Né Patih Manguri. Benar, ini. Oh. Né telah I Madri teka Manguri. Oh. I Madri suba kasor jadi Manguri teka kan. Menyerahkan kéné nyawa, ya, mai. Langsung ngebiang munyi. Nah. Kénkén nyet nyai né? Eh, Manguri. Bak saja kebisan kéné tahu tekén jika demi. Awaké jubeliu misi. Sakéwala kéné. Woi. Sakonén cai bakal nyagjagin gumin wakéné di Dirah. Boleh. Dani adin wakéné. Minaya nyén ya kadén cai. Usakan bungut nyimong nyidwak nyibok. Dong, dong, dong. Serius tinggal nih nah. Nah, antos cang pedadiang apa deh cang? Nah, nah. Roket pun saya. Kerana sika. Aku bisa. Boleh. Tadi apa adin waké? Boleh. Terus berubah tuh bumi ini tuh gelap-gelap tuh. Ini